Dai ni na nawku hpawng de ai lam hpe yu ai shaloi, agung alau grai law ai ngu ai chyum re. Dan jaw dai ni na mungga gaw anhte agung alau gumlau nat nga nan nga ngu hpe mu ai, dan jaw gaw, sadi na matu, nanhte a maja nga mu, da. Ya ne, anhte a maja nga mu, be vigilant, nga tsun ai. Dai hpe anhte nhtawka loi di hku bai tsun ga ni, jin grim, be ready i, galoi rai timung jin grim rai nga mu, vigilant. Israel ni na ga baw i, shanhte na ga baw gaw dai re na, galoi rai tim, gara ten hta rai tim, yup tung kaw rai timung, shani shana rai timung, jin grim rai ra ngu ai. Hpa majaw rai ta nga yang, ndai dai ni na ga baw, nanhte a maja nga mu, shing rai jang, jin grim rai nga mu, ngu ga ai. Hpa majaw jin grim rai ra ta nga shaloi, dinghta mungkan ga kaw gumlau nat gaw teng sha nga ai. Teng sha nga ai ngu gara kaw na chye la ta nga, dai asak hkrung ai mungga kaw na chye la, chyum mungga kaw asan sha gumlau nat nga taw nga ai lam hpe tsun da ai. Dan majaw gumlau nat hpe ngai n mu yu nga i, tsun na ma ai. Mu jang she kam na, ngu na tsun. Dai ni loi loi sha tsun ga nga gaw, Karai Kasang hpe shakawn na hpe gumlau nat n ra ai. N ra ai majaw, galoi mung piano dum taw nga ai rai timung, hpa gaw rai ta? Nye a sumri gaw bai n bai mat. Nai hku byin taw a? Yang mahkawn ninghkring ni grai hkawn ai, nai Karai Kasang hpe shakawn na n ra ai. Dan majaw, jahten sharun ai bungli galaw gaw gumlau nat re ai. Anhte awng padang lam lama ma hte sa wa sana nga jang, jahten sharun ai lam galaw ai. Ndai hpe kadai galaw ta nga, gumlau nat galaw ai. Dai majaw, Satan is the real, kaja nan Satan gaw nga nga ai. Chyum laika kaw mu lu na tsun ai wa. Ya dinghta mungkan ga kaw e, cartoon ni hpa ni i, animation ni galaw shaloi Satan nga gaw, nrung ni tu hpa ni galaw dan ai gaw, artificial galaw dan ai re. Rai timung, kaja nan nga ai. Nrung tu ai mung mu, n ra, gara hku mu ra, rai timung, kaja nan nga ai. Ndai hpe anhte yu ga, dai ni anhte hti ai chyum laika kaw e, anhte hti ai kaw na mung, laika kahkyen ai kaw na mung, n shut mat ai lam nga ai. Ga, chyum daw gaw n shut ai, 1 Petru daw kaba 5 kaji 8 kaw na 9 re, ndai kaw hkrak sha rawng ai, hti ai shaloi mung, nawng manu ai lai i, dai majaw kalang bai hti na, nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu, nanhte a gumlau wa ngu ai nat gaw, kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na, nga nna shabam ai hkanghkyi zawn, ningwam kahkrang hkawm nga ai. Hkanghkyi zawn ningwam kahkrang hkawm nga ai. Mungkan ga e nga ai nanhte a hpunau, nhpu nnau ni mung, dai zawn re ai ni nkri hkrum nga ai hpe nanhte chye lu nna, kamsham ai myit hte dai nat hpe dahkring dahkan di ninghkap nga mu, ngu ai. Dai majaw, nai hku hti jang wa chye na sai i? Dai majaw, dinghta mungkan ga kaw e shinggyim masha ni gaw ni nkri hkrum chye ai, machyi makaw hkrum ai mung, gumlau nat rai nga. Dai majaw gaw, kaja nan gumlau nat nga ai ngu ai hpe gara hku mu chye lu a ta nga yang, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaw e yu ai shaloi mung i, Adam hte Ewa yan hpe e sa gunglau ai lam i, mahkra mung gumlau nat rai nga. Dan jaw gumlau nat dai kaw nan du sai. Dan jaw gaw ndai lam hpe e yu dat ai shaloi, anhte ya ne, ya agung lau ngu ai shaloi hkru rai gaw, mungga lu madat na majaw, amyu myu hkru rai na tsingri ai. Ndai gaw masha galaw n rai, gumlau nat re ai. Ma ni hpe woi jahkrap dat ai mung, gumlau nat re ai. E dan jaw gaw, piano n kaja hkra rai na galaw ma gumlau nat. Dai majaw kaja nan nga ngu hpe anhte dum ra ai. Madu Yesu hpe gunglau mung gumlau nat re, anhte ndai lam nga ai. Dai majaw hkrak sha rai na e, gumlau nat a mungkan kaw anhte ndai nsin chyip re mungkan kaw anhte asak hkrung taw nga ga ai re majaw gaw, anhte na lit gaw sadi maja nna nga ra. Ngai grai sadi sai law ngu timung, bai byin mat wa. Ngai shadu ai la, pianist ni mung shanhte n sadi gaw n rai na rai, sadi tit di byin wa, n rai i? Hpa baw galaw timung, ngai n ahtu hkra rai na lam hkawm na re, ngu na myit da na lam hkawm ai, ahtu kadaw nga ai i, kadaw lam law law byin ai. Mahkra gaw, agung alau kata kaw re. Gumlau nat gaw hpa baw galaw na matu sa ai ta nga yang, sat na matu sa ai da, lagu na matu sa ai da, hkalem na matu sa ai, sat na, nat na, i lagu na, hkalem na matu sa wa ai re da. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw, yubak galaw shinggyim masha ni hpe e, hkye hkrang la nna, htani htana asak jaw na matu du sa ai rai nga. Dai majaw, ndai hpe anhte hkrak sha anhte lu la ra ai. Ya nang kaw yu dat ai shaloi, anhte gaw htau li htau la rai nga na matu, htau li htau la rai nga na mu nga i, hte maren dai hpe rai ra ai. A maja nga mu gaw, sadi maja hte nga ra ai. Kadai hpe sadi maja ra ta? Gumlau nat i, nanhte a gumlau nat gaw gara hku rai ta nga yang, gumlau nat gaw, gumlau nat yaw, dai gaw, kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na, hpa baw de shadawn dan na hkanghkyi ai. Shani shagu shi gaw hpa baw rai ta? Shan gyam na, kadai hpe lu mayu sha kau na, dai hpe grai gyam nna e, ningwan hkawm ai zawn, shat tam hkawm ai zawn rai nna, gumlau nat gaw shat tam hkawm ai re da. Ngai nang gaw nga nga yaw nga na hkanghkyi gaw, ngai shadu ai i, shapang dat ai, shaloi shapang dat na, ya hpring gaw shapang htai nga jawng masha ni dai de n sa, shan nga ni dai de n sa sai ai. Rai jawng, tsim sha rai na bai nga taw n rai i, gawp taw nga na she, gara gaw e, shan pru wa na hpe, la taw nga na kalang ta hting na i, mayu sha ndai lai re. Dai majaw, shat tam taw nga shaloi gaw, masha mung gumlau nat dai kaw nga ring yaw nga jang sadi htai lai, n sa sai. Rai timung, n shadu ai kaw e, shi atsawm sha rai na hkap taw nga ai, i dai zawn re kaw e, sa hkrup na grai sadi nga ai. Mungkan ga e nga ai ni i, nanhte a hpunau ni hpa baw byin taw nga ta nga yang, nni nkri hkrum taw ai, kadai majaw ta, gumlau nat majaw hpe tsun nga ai. Dai majaw gaw, kamsham ai myit hte hpa baw galaw ra ta nga yang, nat hpe da hkring da gan di ninghkap nga mu. Makam masham hte sha ninghkap ra. Tinang hku na tsam hte rai na shakut na e, shakrit na ngu gaw, n mai dang ai. Dai majaw Karai Kasang kaw, Karai Kasang kaw anhte n-gun la ra ai. Dai majaw kamsham ai ni chyu sha, Madu Yesu galaw marang e, ninghkap lu lam hpe tsun ai. Ya 2 Korinhtu daw kaba 2 kaji 11 kaw e tsun ai hpe anhte bai yu ga, yawng hte chyut ai mi na daw sha chyut ai, dai gaw, Satan a myit mang ai hku chyawm gaw, anhte n chye ya ga ai n rai. Satan maw lanyet ai lam, dinghta mungkan ga kaw, nawku hpung kata kaw e, nawku hpung hpe jahten jahtum na matu gara hku rai maw lanyet taw nga ngu gaw, anhte n chye n re lam yaw, kamsham ni yawng chye ai. Rai timung, dai hpe chye nga ninglen hkan nang lam makai byin ai. Dai gaw gumlau nat a maw lanyet ai lam. Ndai hpe e, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika kaw e, gumlau nat a maw lanyet ai lam hpe, anhte kamsham ai ni n chye gaw n re lu, chye chyalu re, rai timung, n lu sadi dat ai, jin shim n rai i, re majaw re ngu hpe sadi jaw taw nga ai. Dan na langai mi naw yu ga, gumlau nat gaw gara hku galaw ta nga ai hte, gumlau nat gaw Yoba daw kaba 1 kaji 12 kaw ndai hku ngu mu ai. Shing rai, Yehowa gaw, shing rai, Yehowa gaw, shi lu malu na a lata e rai nga ai, shi hkum hpe sha hkum hkra e, ngu nna Satan hpe tsun wu ai. Dai rai nna, Satan gaw Yehowa kaw na pru mat wa ai. Lani mi na, gada yu, gumlau nat gaw Karai Kasang kaw pyi du ai da e. Le jawt wa jawt rai na, jawt hkawm rai na, nang ra kaw na pru wa ta nga, le jawt wa jawt rai na, ya ngai du wa re. Karai Kasang kaw ahkang wa hpyi la. Ya tsun mayu ga, anhte kamsham ai hpung sha ni hpawng de, nawku hpung kaw pyi gaw, gumlau nat gaw mai du sha le, le jawt wa jawt rai na du wa, yaw. Shaloi gumlau nat gaw, Karai Kasang kaw ahkang wa hpyi ai, Yoba ngu wa grai dinghpring ai re, kamsham ai re. Dai majaw, gara hku di na, ngai shi hpe gunglau na, dai jang e, gunglau na matu ahkang wa hpyi ai, zingri na matu ahkang wa hpyi ai, rai timung, shi hkumhkrang hpe asak hpe sha n hkra, kaga gaw mai ngu hku ahkang jaw ai. Majaw, gara hku rai na, Karai Kasang kaw na gumlau nat pru wa i, n re ai. Rai timung, Karai Kasang gaw gumlau nat mahkra hpe, hkrung hkrung tum tum mahkra hpe e up hkang ai hpan da Karai Kasang re majaw, shi gaw yawng hpe n du ai. Dai re majaw, shi gaw authority in heaven and on earth ngu tsun ai. Dinghta mungkan ga de, ndai sumsing lamu ginding aga mahkra gaw, awm dawp hkang lu ai hkang Karai Kasang shi chyu sha lu ai. Rai jang, shi gaw sa hpyi hku nga, wa hpyi jang gaw, shi gaw hpa baw galaw rai, anhte yawng chye ai lam. Yoba a kasha marai gade rai ta? N htai timung, myit masin kata kaw htai ga, ngai htai gaw jaw, n jaw ngu na myit da ga le. Numsha marai gade, masum, lasha gade, sanit, marai gade ga, 10. Yaw, dai hpe e hpa baw sa da, laru kaba du na le i, gumlau nat lawng a gaw, laru kaba du na yawng si mat masai ga. Jahten sharawng ai sat si ai ngu gaw, dai ni ndai ten hta o bung ya su mi du wa magang ai n re i? O bung nga hpa gaw rai. Si nat ni hpe she, si ai num la ni hpe e woi tawn da rai na, lu sha jaw sha rai na, ya bai wa nu yawng ngu shabawn dat ai hku kun re na, Japan gaw re ne. Dai majaw, ndai laman ten hta sadi ra ai, sat si ai nat i, grai kaja nga hpe a le dum ra. Japan mungdan kaw tsun ai ga rai. Rai jang, ndai lam ni byin chye ai. Dan jaw gumlau nat gaw sat na matu du ai ga, nat na matu du ai ga, hpya lu hpya sha na matu du ai nga i rim jaw gaw, anhte sadi maja nna nga ra ai. Ndai lam hte seng na e yu shaloi, hpa baw naw lu ta nga shaloi, anhte dum chyalu rai, Madu Yesu Hkristu ya Satan galaw hpung di ring ngu hpe asan sha tsun na matu gaw, hpa baw mu lu ta nga yang, Madu Yesu Hkristu a ndai shi Yawdan hka kaw hkalup hkam ngut ai hpang e, gumlau mak nat e woi maw maw sa mat wa na, gade ya ga, nhtoi 40 ya tup, shat mung n sha dai hku lusha gam na shi, kyu hpyi hkawm ai shaloi gumlau nat sa gunglau ai. Gumlau nat gunglau ai lam mahkra gaw, shi pungtsan bung ai hku sha gunglau ai. Adam hte Ewa hpe gunglau hpe anhte myit yu ai shaloi yu ga, hpa baw tsun a ta nga yang, Karai Kasang hkum sha, kaja hte n kaja chye ginhka hpun hpun a hkum sha nga shaloi, sha u, n madat hte shinggyim sha. Dai shaloi gara u ta, hpang e nambat lahkawng gaw sha u, sha jang hpa baw byin na ta nga ai shaloi hte, Karai Kasang hte bung wa na, hkalem sha ngut ai sai. Karai Kasang hte bung chyalu hpan tawn da sai shinggyim masha hpe, Karai Kasang hte bung wa na ngu gaw masu ai. Rai timung, masu jang she madat ai lai. Hpa baw rai ta, shinggyim masha a nature rai. Dan jaw ga malai pyi tsun tsun rai let, masu yang hpa baw ta, hpa n tsun, n dahku yang, hpa n sha nga dai ni i? Dai gumlau nat naw na sa ni rai nga, dan jaw ndai hpe dum ra ai lam, Myen hkawng a mu tsa ma pa, Myen ga majaw kadai shin ya rai. Myen hpe gumlau nat shin ya, e, dan jaw gumlau nat shin ya, jawng kaw dai n shin ya ra. Jawng n dung ni pyi yawng chye, e, ndai hpe chye na ra. Dai majaw gaw, ndai shi gaw Karai Kasang hte bung wa na, Karai Kasang hte bung chyalu kaw she bung wa na ma, masu hpe kam ai. Kalang bai tsun na, masu hta gaw shi hpa baw bai tsun na ta ma shaloi hte, myi mu wa na, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai shaloi, myi mu chyalu she hpan ga. Shi dai kaja hte n kaja ai namsi hpun hpe e, dai kaw na namsi garai n di sha shi shaloi hpa baw mu u ta nga, myi a matu yu chyoi hte, sha na matu mai kaja ai hpe mu jang, shi di sha wu ai. Shi madu wa hpe mung agaw jaw wu ai, dai hku she tsun ai. Rai n sha shi shaloi kaw na myi mu chyalu. Rai timung, myi mu wa na ngu na tsun jang, kam na, hkalem katut ai, deception nga, hkalem katut nga ai, galaw nga ai. Dai hpe anhte grai sadi ra. Dai majaw dai gaw hpa baw hte rai ta, malu masha hte gunglau ai, rai na she, arawng sadang e hte gunglau ai, machye machyang hte gunglau ai la, kaja hte n kaja hpe chye ginhka wa na, nga naw tsun ai. Karai Kasang gaw hkrak sha jaw tawn da hpe e, hpaji chye wa na, ngut ndai myu masum hte rai na e, gunglau re ai. Ya ndai lam hte seng na bai yu shaloi, yu ga, anhte dai ni na nhtoi hta anhte malu masha hte sha i gunglau katut ai rai. N mai sha hpe chye ai, Karai Kasang Chyum Laika gaw n mai sha tsun da ai. Tinang hkumhkrang gaw hpa baw nga ai ta? Chyoi pra ai wenyi shanu ai, hpa baw ta? Nawku Htingnu re ngu na tsun ai. Rai timung, dai gaw chyoi pra wenyi sharawng tawn da ai kaw e, n chyoi n pra ai matsat jahpat re na sa bang dat sai nga jang, chyoi pra wenyi rawng na ni? Hpung shingkang n rawng mat ai. Chyoi pra wenyi hpawng pru mat wa sai nga jang, shingkang n rawng mat ai. Anhte hpung woi ni ngu ngu timung, dai zawn rai na, lu sha, lu pyaw sha pyaw rai na, galaw hkawm yaw. Tinang gaw grai shakut ai ngu galaw timung, shingkang n rawng ai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang n rawng wa ai. Masha atsam hte n re, masha gaw yu dat na myit chye na gaw, dan jaw sadi ra ai. Ya, gunglau gaw, malu masha hte rai na gunglau ai, ja gumhpraw hte gunglau ai, rai na hpa baw rai ta, arawng sadang hte gunglau ai, rai i? Dai hte rau sha hte hkru rai na gunglau ai, dan jaw gunglau nat gaw nga nan nga ngu ndai hpe anhte n mai malap ai, dan jaw sadi maja nna nga ra ai. Rai na, Yesu hpe gunglau shaloi anhte mu ai, Mahte daw kaba 4 kaw e, yu shaloi hpa baw tsun ai ta nga, shi bum de lung shangun ai, lung mat wa rai shaloi, shi hpe e, shi kaw si sai, nhtoi 40 ya ting rai shat n sha sai nga na, fasting pray galaw taw nga gaw, grai kaw si sai, shaloi hpa baw nga ta, ndai nlung tawng hpe nang Karai Kasang sha rai majaw i, muk shatai na sha u, shi lu mai shatai na rai, raitim gunglau na na ga madat ai. Madu Yesu hpa rai tsun ai, masha gaw muk hte sha asak hkrung ai n re law nga ai. Karai Kasang a n-gup kaw na pru mungga hte asak hkrung ra ngu na i? Dai wa hkrak sha tsun dat ai, mungga kaw na la nna bai ai she dat ai, dai hpe ninghkap dat ai. Rai chyawm gaw, ha, mungga she tsun nna she rim jaw kaning chyi di sai nga na rai chyawm, hpa baw rai ta nga ai. Gunglau nat gaw, htaw tsaw dik ai nta nchyun de, Yesu hpe woi lung mat wa na, nang ndai kaw na, hkum htawn jahkrat, jahkrat dat na hkum hpe le. Hpa baw rai na, Karai Kasang gaw chyoi pra lamu kasa ni hpe dat na e, nang hpe ga de n hkra sha rai na, pawn la shangun na ra ai, nga nna Chyum Laika kaw tsun ai, di lu na, yo, gunglau na Chyum Laika e chye, chye ai. Chyum Laika chye ni gaw, Karai Kasang a kasha rai na sai ngu hkum shadu na, gunglau nat mung chye ai, gunglau nat gaw Karai Kasang kasha n mai ga ai. Dan majaw Chyum Laika gade chye tawn da, gade sharin tawn da sai, nga di di gaw, Madu Yesu Hkristu hpe n up shangun jang, laika gaw grai lu na, degree mung grai lu na, Yesu hpe n lu jang, kaman sha, dai hku rai hpe tum ai. Dai na hpa baw naw rai ta, shi gunglau, gunglau gaw, bum de woi lung na, grau tsaw, ndai bum tsaw dik htum ai kaw yu dat nna, ya ndai wa mahkra ndai mungkan hpe yu, ngai hpe gum naw rit, naw ai hte hpa baw da, nang hpe yawng ndai jaw na, sutgan sali wunli mahkra rai nga n rai i? Lusha hte gunglau, sutgan sali wunli hte gunglau ai, hpaji lam hte i atsam marai hte gunglau ai. Nampat 1, shi langai gaw, htaw na shi na tactic i, ningpawt ninghpang kaw lang hte pren, Yesu kaw du hkra de hkan lang ai. Dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni hpe mung dai lang nna gunglau ai. Anhte mungkan shinggyim masha ni hkrat sum ai gaw, ndai myu masum kaba di kai, ndai myu masum kaw hkrai hkrat sum taw re. Dai hpe anhte sadi maja ra ai. Dai majaw gaw, anhte Satan a tactic hpe, gara hku chye ga ta, Satan a myit bang ai hku chyawm gaw, anhte n chye ya gaw ai n rai, ngu tsun gaw, Satan gaw ndai lai hku sa wa na ra ai. Malu masha hku rai ngai, anhte hpe, ngai hpe gunglau na ra ai. Arawng sadang hku gunglau na ra ai. Machye machyang hku gunglau na ra ai. Sutgan sali wunli hku gunglau na ra ai. Ndai lam hpe mungkan shinggyim masha ni ra di htum ai re majaw gaw, dai hte gunglau na re, ndai hte gunglau katut na hpe tau hkrau anhte chye tawn da ra ai. Dai jang she, jingrim rai na, lu ninghkap na re, ngu. Ndai Yoba hpe gunglau ai lam mung, Yawhpa ni n ngam mahkra gunglau nngai. Rai timung, makam masham grai nga ai ni hpe n gunglau na, hkum shadu tam. Makam nga ai ni hpe grau gunglau. Yoba gaw makam grai nga nga, dai majaw shi hpe gunglau sa re. Yaw ndai rai, dai hpe dum ra. Dai majaw gaw, anhte gaw jingrim rai na, sadi maja na nga ra ai. Ya dai majaw, ya Karai Kasang a mungga hpe n chye na u ga, ngu nna, Satan gaw ra ai. Satan gaw hpa baw hpe ra ta? Nsin hpe ra ai. Nhtoi hpe n ra ai. Shi a bungli gaw hkalem sha bungli, masu sha baw magam bungli re. Dai majaw, Myen mung kaw na Myen ga gaw hpa baw rai ta nga yang, tara n shang ai hku galaw ai magam bungli hpe sut hpaga tam ai hpe hpa baw bungli nga ma ai. Hmawng hku lup ngan nga, ina ga ma ai. Hmawng hku ngu gaw, ahmawng htu hpe akwe aka la nna, galaw lu galaw sha baw le, hmawng hku lup ngan nga. Dai re, dai majaw nsin hpe tsawra ai, nsin hpe e control galaw mi wa ai. Dai kaw galaw sha ai. Masha gaw nsin nga jang myi n mu ai hte gaw, myi n mu ai kaw gaw, gara kaw adawt ai kaw re hpa n chye ma hte, cip dai majaw gaw, mai masu sha ai majaw, nsin a shaloi, du nga na i, gunglau na hpe tsun. Nhtoi hpe shi n ra gaw, hkrit ai gaw, dingman ai hku tsap taw nga ya, ngai, nanhte anhte yawng hte obviously mu taw nga gaw, America kaw na Donald Trump hpe gunglau nat gaw n ra gaw, hpa majaw n ra ai? Shi gaw dingman taw ai. Dan nan she, shi hpe, hpa baw law ra, shi gumhpraw lu sha na mung rai, gumhpraw lu ai. Lahka pyi gaw, sen manga kru sanit kadi de law dollar daram ang ai hpe shi lap mi sha la ai, 1 dollar sha la ai. Mawa ni, Russia ni, la htu na matu shakut timung, shi rai, shi billion gumhpraw gade mung taw, ngai gumhpraw lu gaw la, ngai n ra yu. Rai chyawm gaw, dingman ai hku tsun jang gaw, n ra sa gaw, mungkan ting Democrat Party ni shi hpe gade lang gap ai n rai, dingman ai kaw tsap jang, katut sha ai. Katut sha ai rim chyawm gaw, ngai gaw n dingman sa na rim ngu na galaw jang gaw, hpa wa rai na rai. Mai le, Ngarai mung de tawm rai sa. Mai i. Dai pyi daram gaw n shakut ra le i. Ngarai mung de tawm re gaw gaw, n shakut ra. Ngarai mung sa na matu gaw, nang ngai hpang n gun n dat ra. Yup pyaw taw nga dum mai du sha le. Hpang galaw ra. N re i. Gade sha na mung pyaw ga, pyaw pyaw rai nga ga, pyaw ai mung gaw jahkring jahkra ai, gumlau nat na ai. Rai timung, Karai Kasang ra gaw kabu gara ai, chyeju ra ai Karai Kasang rai. Dai hpe anhte du ra. Dai majaw Karai Kasang gaw kabu gara myit hte rai na, nga na hpe ra ai. Dai majaw Karai Kasang a kabu gara shiga hpe n mu lu ga, ngu na dinghta mungkan ga kaw nna, Nat hpara gaw shanhte a myit mang ai hku hpe shakyaw shamak kau ai ta? 2 Korinhtu daw ban 4 kaji 4 kaw rawng ai, dai hpe bai hti na, Karai Kasang a hkrang bung sumla ngu ai rawng hti na, a hkrang bung sumla ngu ai, Hkristu a hpung shingkang rawng ai kabu gara shiga a nhtoi gaw, n kam n sham ai ni hta n htoi lu u ga she, ndai mungkan ga na hpara gaw, shanhte a myit mang ai hku shakyaw shamak kau ya u ga ai. Gumlau nanhte myit shakyaw shamak kau ya sai re majaw gaw, n kaja hpe kaja hkum mu wa, kaja hpe n kaja hkum mu wa, shut ai hpe mahtang jaw hkum mu wa, jaw hpe mahtang shut ai hkum mu wa, nsin hpe mahtang gaw nhtoi hkum mu wa, nhtoi hpe mahtang gaw nsin hkum mu wa. Dwi ai hpe mahtang gaw, hka ngu mu ai, hka mahtang hpe gaw, dwi ngu mu wa nna, dai hku chye mu ai ni gaw a lu ma ai nga n tsun ai, rau da, dingnye du ma ai, da. Isaya daw kaba 5 kaji 20 kaw hku rawng, nang kaw n rawng ai yaw, nang kaw n ka da, dai mung chyum laika kaw rawng hpe tsun ai. Dan yawt ai ni anhte gaw, kadai galaw da nga dai gaw, gumlau nat rim jaw dai hpe anhte sadi maja nga ga, nanhte a maja nga mu ngu ndai hpe tsun ai ga le. Ehpesu daw kaba 4 kaji 27 kaw rau bai hti u ga. Nat hpe shang shara hkum en mu, lagu ga ai wa gaw, bai hkum lagu u ga, yaw. Nat hpe shara hkum jaw mu na, nat hpe chance to hkum jaw mu. Hpa majaw rai ta, shara hkum jaw u ngu lachyum gaw, shara shi hpe Myen hkrum a alu lai nga ai hte, shum galaw, anhte shinggyim sha ni, anhte myu Wunpawng sha ni gaw, Myen ga rai sam ai, a na nga ai, a na nga lachyum gaw ga hkrum nga, agam ai, hkum machyi ai nga i, agam ai ngut hte shawng naw nhkum tsup ai zawn, a na nga dai i, hkum machyi ai agam ai nga jang gaw, n kaja galaw tu nga, nga i yawng, agam ai hku yawng daw jaw ra nga na galaw na ye, gumlau nat hpe mahtang ya htaw htit kaw i, wa taw na ye bai naw ai kaw du shangun ai na, byin ma wa nga. Dai majaw Karai Kasang hpe hkrak shak up shangun na, ndai gaw shut nga, ndai gaw jaw nga, ndai gaw n kaja re, ndai gaw kaja re, ndai gaw masu re, ndai gaw tengman ai re ngu, dai hpe chye ginhka na dingding man man sa ra. Karai Kasang a man gaw, nang hpe a na majaw rai nga ai, kaning chi, chi sai yaw, nang rai mung de sa nu nga kaw na, ngai a na majaw hte law ngu na, hpa pa i, manu sa dara ting Karai Kasang gaw hkraw ya na n re. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw shi ga kalang sha dat ai. Ngai mi dai hku tsun da re, ya ngai shut sai, ngai ndai hpe bai gram na, lo, galoi n galaw ai. Karai Kasang, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, dinghpring ai Karai Kasang rim jaw, shi tsun ai lam mahkra ding ai Karai Kasang hpe anhte kam taw rim jaw, shi ndai hku yawng tsun da ai hpe, n re hku shi galoi n tsun ai. Mahkra, tengman ai, dai majaw gaw, dinghpring ai ngu, ding ai ngu gaw, hpring hkra ding ai hpe, dinghpring ai Karai Kasang gaw, dai hpe rai. Dai hpe anhte chye na ra. Dai majaw gaw, Yaku gaw grau bai tsun a ta nga yang, Karai Kasang a npu e taw nga mu, Karai Kasang a npu gaw taw nga mu. Gumlau nat a npu gaw shim taw, Karai Kasang a npu gaw taw nga mu. Nat gumlau hpe wan hkum kau mu. Nat gumlau hpe wan hkum kau mu gaw, no, i, i tsun ra. Kalang lang gaw, no mung n tsun, yes mung n tsun, lapran le re kaw lai, nga ai ni, Jinghpaw ga gaw lum nai nga tsun ai. Dai zawn re nu, kai, na wa, kai lum mu ye de gaw, tek sung re gaw, kai mi tsu, kai mi tsu ai se, kadai, hte mung kai ra hku ra, hkrum ra hku ra, grai ra hku ra ni chye kanawn ai. Karai Kasang hte hpe mung n mai shayawn ai, gumlau nat hpe mung n mai shayawn ai nga jang gaw, hpa gaw rai sa ta? Lum nai ga, anhte dum nang du yaw. Dan yaw dai zawn re masha hpe Karai Kasang gaw, shi a n-gup kaw na hpa gaw galaw kau na, n hpat kau na, mahtaw kau na gaw, mayen mahtaw gaw, dai naw hkyam sa ai. Nhpat kau nga jang ngut masai. Nhpat ai nga hpa gaw hpe tsun ai. Prat kau nga mung, grai naw hkyam sa ai. Nhpat kau nga jang, nga nang yawng nan i, hpang ngam hkra nan nhpat kau na, Karai Kasang gaw nhpat jang ngut masai. Dan jaw Karai Kasang maga de tsap na i, gumlau nat maga de tsap na i, myu lahkawng sha nga. Dan jaw sadi maja na nga ga u. Kadai hpe mung yawn shangun ai gumlau nat hpe mung n mai shayawn na ring wa dai, lum mu i, Hkristan nga re. N mai ai. Masha hku yawng gaw grai hkrak ai ngu, gumlau nat maga hku yu rai nga masha ra nga gaw. Rai timung, gumlau nat ra ai hku gaw hpa man n shakut ra ai gaw, kam ai hku pyi chye yang, grau chyalu chyalu chye yang, i grau kaja de gun mu ai. Rai timung, Karai Kasang a ni mung hku de hkun ai. Karai Kasang gaw maru marang re Karai Kasang re, dingman ai Karai Kasang re, dan jaw de hku sa wa ra. Dan jaw ndai hpe ni hkap lu na matu gaw, gara hku galaw na ta nga shaloi, anhte dum ra gaw, 1 Yawhan daw kaba 1, kaji 9 gaw anhte mu lu ai. Anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte, n dingman lam nlang hte hta na anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka na ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Dan jaw anhte shinggyim masha ni gaw, n-gun gawng kya ai shaloi mung akyu hpyi ra ai. Hpa majaw akyu hpyi ra ta? Karai Kasang ra sharawng awng ai hku rai na matu. Dan jaw, Karai Kasang a man gaw, anhte gaw shut sai, ngai gaw shut sai, Karai Kasang a man gaw, ngu na yubak hpe hpyi nem tawngban na. Yubak hpe naw, tek jum tawn da, dai wa ngai, dai hku galaw da, ngai sara mi gaw ngai shakrip na re nga na, myit tawn da gaw, gyit hkawr hkang da ai. Dai zawn gyit hkang tawn da nga, nga jang, gara hku na mung, Karai Kasang gaw sumsing lamu masha ni anhte hpe shut ai yubak mara, anhte raw kau ya zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya mi, ngu na hpyi shaloi, nanhte, masha ni shut ai mara nanhte n raw jang gaw, nanhte a shut ai hpe Karai Kasang n raw ai, ngu na atsam hta, sang nang da gaw nga ai. Dai akyu hpyi gaw lai. Dai majaw gaw, ndai lam rai majaw gaw, anhte yawng kaw na, gumlau nat kaw na, lu ninghkap na, awng padang lu na matu gaw, akyu hpyi shaja yang, TKBC law kaw hpung kaw kai akyu hpyi ai re, ya ndai daw hta hpa baw byin wa kun n chye sai, hpung sara ni law wa majaw kun naw n chye sai. Akyu hpyi kaw e, marai hkawng masum kaw na jan na n law wa nga ai. Hpa baw yak ai rai nngai. Hpa baw majaw re hpe ndai hpe myit yu ra ai. Gumlau nat a ga madat na hpung masha ni mung akyu n hpyi ra sai hku myit ai hkrum nga. Dai hku rai hku nu n chye. Myit yu na matu yaw, ngai ndai lam gaw, dai hkam sha taw re. Wa di prat kaw na anhte, tam ga akyu hpyi rai na, tsam mare hpa baw rai ta, wa di kaw na ya gaw visa yu ga. Rai chyum wa kun, n ra sai ngu myit dai kun? Anhte tinang nan tinang myit yu na matu, kadai ma dai n tsun na re, nanhte hpung masha ni tsun shadu yang. Kyu byin hpyi ra ai, kyu hpyi laika hku hpe pyi gaw, gang je kau mayu ni nga ai. N mau i, anhte gaw Karai Kasang hte hka jang, hpa n lu galaw ma ai, chyum laika wa du tsun ai. Sadi ra. Dai majaw ya revival wan galaw ga nngai. Kyu hpyi ra, kyu n hpyi yang, anhte n mai. Ya 25 ni ladu hkrum na yan rai sai. KBC ginwang langai ni rai nga, Asha ginwang kaw na, hpung shawa hpung hte kasa hpung nang anhte gaw galaw na re. 25 ni chyeju shakawn poi ma galaw na re. Ya mahkawn mi woi shakawn taw nga sai, shaman taw nga sai. Rai timung gaw hpa baw ra, myit masin kaw na anhte dai hkye lajang nga nga. Karai Kasang n lawm yang anhte galaw kaman ni na sha rai na re. Karai Kasang n hkap la yang anhte galaw lam gaw kaman ni na sha rai. Dai majaw Karai Kasang ra gaw myit masin hpe, myit masin hpe e, ahkyak dik ai, dai hpe jingdim anhte galaw da ga. Dai majaw Satan ma nan n lu sa jahten u ga, ndai hpe anhte ninghkap kau ra. Dai shaloi gara hku ninghkap na ta nga ai shaloi, Shingran Laika daw kaba 12, kaji 11 kaw rau jawm hti ga, jahtum kaw rau nhten. Shanhte gaw, sagu kasha a asai majaw mu, tinang a sakse hkam ai a mungga majaw mu, shi hpe tawn kau lu ai rai nna, si ai du hkra, tinang a asak hpe n lungwan ma ai. Karai Kasang hpe kamsham ai ni zingri zingrat hkrum ai shaloi, gumlau nat gaw zingri zingrat sa galaw sai. Dai shaloi, gara hku ninghkap kau ra ta nga, awng padang dip la lu na matu, sagu kasha a asai majaw, sagu kasha nga kadai rai? Yesu Hkristu a asai majaw, wudang ntsa si hkam nna si du hpe dang nga kau na, bai hkrung rawt wa Yesu Hkristu a asai hte anhte hte mari la sai hte, shi a asak hte anhte hpe mari la sai majaw, ngai gaw Yesu Hkristu hte seng mat sai wa re ngu na, ndai asai hpe hkrit htum ai gaw gumlau nat. Anhte kaga de sa jahkrit yang, grai hkrit sai zawn zawn rai na, hpa n hkrit ai. Madu Yesu Hkristu a asai hte dai hku rai na e, anhte shaden kau ra ai da. Tinang a sakse hkam ai mungga majaw nga tsun ai. Ya dai hpawt anhte hku, kanau e rai nga ai, hku lung zai shi sakse hkam ai Japan hpawng gaw, mahkawn mahkawn rai sakse hkam. Ndai zawn Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe sakse hkam ya marang ta, hpa baw byin a ta nga shaloi, gumlau nat gaw hprawng ai, gumlau nat hpe dang nga kau lu ai. Ya ne sakse hkam ngu n tang hkam marai lu. Yesu hpe hkye lam Madu, asak Madu ngu na yin la yu nga, n man tsun ai gaw. E, ndai hku byin ai. Dai majaw gaw, gumlau nat hpe hkrit ai gaw, ndai hku rai nna, Hkristu a lam sakse hkam ai. Hkristu gaw Karai Kasang kasha re. Yesu gaw Hkristu re. Karai Kasang a kasha re. Nye a hkye lam Madu, nye a asak Madu re ngu na, sakse hkam na hpe grai hkrit ai. Dai grau hkrit jang, anhte grau hkam ra, i rai. Dai gaw Hkristan ni a hpung ni, ya dai majaw, anhte nawku hpung gaw makam hte sa wa ga, ndai mungga hte sa wa ga, kaga hku n sa ai. Mungkan shinggyim masha ni hpaji chye ni grai law ai. Rai timung, mungkan shinggyim masha ni hpaji chye gaw hpa wa da nga, sumsing lamu gaw gungding kaga hta tsaw ai hte maren, Karai Kasang myit mang gaw shinggyim myit mang hta grau tsaw ai. Dai majaw grau tsaw hpe lam yu jang, Karai Kasang kaw sha, shi ga sha madat da ai. Shaloi awng madat nang dai gaw rai nna, gumlau nat a ga madat jang gaw, mani hpaji jaw gaw mi mi, dani bai jaw gaw mi mi, ya gara hku rai ra na ra, n hti hkang bai rai na, n chye hkan ma rai, dai gaw byin ma de. Dai hku n rai u ga, Karai Kasang gaw tengman ai Karai Kasang re, dai majaw shi anhte hpe matsun da sai hte maren, anhte a asak hkrung gaw, Madu Yesu Hkristu gaw hkrak sha tsap nna, jahten shangun ai gumlau nat a, nat hpe e ninghkap kau chye ra ai. Dai majaw nanhte a maja nga mu, jahten shangun na matu mung gumlau nat gaw ready i galaw na sha rai, dai hpe chye tau chye da ga rai na she, nanhte a maja nga mu, jingrim rai nga mu, ready i. Dai majaw gumlau nat gaw amyu myu lai myu myu hku chye ai. Yum nga shangun ai hku rai lang ai. Dai nan she, lusha hku mung chye lang ai, n rai i. Dai rai na, n kaja lam mahkra pyaw daw kadaw lam, fashion hpe grai ra ai hku na mung grai chye lang ai. Amyu myu chye lang ai law, chye ga, chyum mungga kaw ai dai hku rai. Dai majaw anhte tum na matu lai, fashion gaw ahkyak ai. Rai timung, dai hpe crazy byin sai nga jang gaw, gumlau nat hpang hkan ai dai wa, dai majaw hpe shachyi na. Kanu num ni tsawm ai hpe ngai, hpung uga mung grai yu ra ai. Rai timung, hpa gaw rai na, ladu lai jang gaw, shani shagu tai hte nga jang, n mai lai i? Nambat langai Karai Kasang hpe tawn ga, tsawm ai mung grai kaja ngu hpe i, tsun yu ga rai. Dai majaw, anhte gaw gumlau nat a ga madat ai sha jingrim i, sadi maja let, sa wa ga, be vigilant ngu ai hte i, laika baw hpe. Anhte loi dik ai hku tsun ai ga, be vigilant ngu tsun ai ga. Be vigilant. Kalang ngu tsun ai. Jinghpaw hku gaw, nanhte a maja nga mu, jingrim, loi dik htum ai gaw, jingrim rai nga ga. Mungga madat hkam na, na dat lu hkrang shapraw ni yawng, za hta hte sang kaw na chyeju hpring hpring wa madat law.